As teinū pergūbuns. Adder niaīnunts ni ast buttai. Be sta ast wārta. Na wārtan ast glaubātan, kāi nika. Be as dirēi, ka sta ast. Be as widāi, kāi sta ast prusna. Jā, stawīda pawīstis prūsiskai ast prusna. Be mazzi būtwei sta seītan sen wīrdan prūss, prūsiskas, be tēt tālis. Sta ast aks, nessi, aks, brūwi, skebbeljai, galwa, austa. Kawīdai karjāngus stwi ast. Kawīdai stwi ast karjāngus? Wārmis, zalis, galīms, geltains, rozains, bētkums. Wārmis, zalis, galīms, geltains. Wētra dūmja, karjāngus dribina. Sta ni ast wāristi, adder mennei prēimina ezze jūrjan be laiwans. Kas stwi audātun? Rikīwiskan saūlis zentlan wēlasi. Wēlasi, be kalsai. Sta ast zentlan kalsan, tālis ast kōsmiskai kūgikai, ikāigi pawīstis iz kōsman, kūgikai be mēnikai, adder tālis ast lampikas sen lassans. Kāigi ast grazzu dirītwei en lassans, beggi šandēinan ast stagla, sūja, be lampikas, be mazīngi etminītun si ezze kalēndans.